Club. De vedime vestî à sta mainea chì, pe chi no me conosce o me piggia pe un generale congoleise. À pensâ ch'ò fæto o portê pe ciù de 20 anni inte un caseggiato, a zöna de Marasci. E oua, a-o mæ pòsto gh'an misso 18 pommelli elettrònici à l'intrata e an serrou o pòrtego. Me ricòrdo che quande mi e mæ moggê se ne semmo anæti, i inquilin cianzeivan tutti. Aveivan poia che gh'anæscimo torna. E coscì son vegnuo à fâ o portê inte questo night club. O mæ travaggio o l'é quello de fâ l'imbonitô davanti a-a pòrta pe ciammâ i clienti e, quande son imbriæghi, de cacciâli de feua. E ancon d'assæ che e lengue me remen abbastansa ben. Mais alors, tu fais de chaud, pourquoi? Voilà, chez le morceau. In drollen, furchen, scracchen, eine purghen. Un giorno m'é capitou un ingleise, o me dixe: "Goodbye, mister, you interprete?" "Ja, oui, no, voeiva dî yes." "Io volere vedere Genoa." "Se vuole c'è anche la Sampdoria." "No, io volere vedere monumenti di Genoa." "Ah, monumenti? Genova ha tanti monumenti, fuori che quelli vespasiani." "Vespasiani? Non scritti in guida, non conoscere." "Neanche i genovesi li conoscono, perché no ghe n'é." Inte questo locale gh'intra gente de tutte e razze, gianchi, neigri, giani, meticci, tunni de passaggio, e vedendome con questa divisa me salutan à tutti i mòddi, feua che co-o mæ nomme. "Ciao, gran cappo! Ciao, sceriffo! Ciao, califfo! Ciao, Babbo Natale!" Chì drento se beive, se seunna, se balla comme matti da-a seia a-a mattin, fin che no comensa a cagnara, e aloa bottiggiæ inta testa, carregæ, e ògni tanto quarchedun mezo scancasciou o va à finî in mezo a-a stradda. E chì intro in fonçion mi, che me tocca acciappâli e ammuggiâli distante da l'intrata pe lasciâ libero o passaggio. Unna seia ea lì tranquillo, me sento arrivâ un bolide in scî pê, un canadeise imbriægo ch'o saià stæto 130 chilli. Fasso pe acciappâlo, lê o se repiggia, o s'issa, o m'ammia, pòi o m'agguanta e o me sbatte à 20 metri de distansa. Me son adesciou dòppo 3 giorni à l'uspiâ. Bella fòrsa! Pensæ che mi son 38 chilli co-o cappòtto e i pommelli. Seguo che da zoeno questo no me saieiva successo, eh? Ah, à quelli tempi pe mi dâme a l'ea unna demoa. Me ricòrdo che unna vòtta me son dæto con çinque. L'avesci visti camminâ! Mi gh'ea davanti.